Сыктывкарын став гожся тӧлысь кежлӧ тупкасны Сӧветскӧй улич кузя туй, кутасны вӧчны ремонт. Тайӧ вермас вайӧдны помӧдъясӧдз. Павел Королёв талун нин тӧдмаліс, кыті позяс кытшовтны, мед ас кадӧ воӧдчыны колана инӧ. Сӧветскӧй улич мывпалӧны тупкыны та субӧтаӧ нин, май 25-ӧд лунӧ. Колӧ пасйыны, мый кольӧм во коммунальщикъяс тані кодйысисны нин. Та пӧрйӧ мывпалӧны вежны нӧшта 275 метра шоныд сетан труба. Овмӧсын дыр мӧжгыны оз кӧсйыны, став дзоньтасян уджсӧ колӧ помавны ас кадӧ. В этом году мы планируем продолжить. Таво ми водзӧ вежлалам Сӧветскӧй уличысь важ трубаяс. Та сетас позянлун бӧрас бурджыка могмӧдны йӧзсӧ шоныдӧн да йитчыны выль керкаяс дорӧ. Подрядчикным ыджыд опыта, ваялӧ нин стрӧитчан материалъяс. Сувтӧдӧм нин туй пасъяс. Кар кузя ветлан-мунан схема серти сёрнитчим ГИБДД-кӧд. Та схема серти Сӧветскӧй улич тупкасны август 20-ӧд лунсянь, Коммунистическӧйсянь Куратов нима уличӧдз. Медым кар шӧр кузя ветлӧмыс дзикӧдз эз сувт, мэрия да ГИБДД дасьтісны кытшлалан маршрутъяс. Кыдзи кольӧм во, шоперъясӧс лэдзасны Степан изэрд вылӧ. Машинаяс кутасны ветлӧдлыны ӧтарӧ-мӧдарӧ, та вӧсна подӧн ветлысьяслы колӧ кывкутӧмӧн вуджны та уличсӧ. Сэк кості Домна Каликова нима улич кузя позяс ветлӧдлыны ӧтарӧ-мӧдарӧ, но сӧмын Киров нима уличсянь Интернациональнӧйӧдз. Та дырйи терпитышны ковмас оз сӧмын шоперъяслы, но и общественнӧй транспортӧн ветлысьяслы. Автобусъяслы лӧсьӧдасны торъя туй Пушкин нима улич кузя, Сӧветскӧйсянь Ленин нима уличӧдз. Но кыдзи пасйисны мэрияын, та абу на став вежсьӧмыс, мый йитчас общественнӧй транспорткӧд. Будет организована временная схема движения. Автобусъяслысь маршрутъяссӧ тшӧтш ковмас вежлавны. Та серти ми ӧні сёрнитчам асшӧр уджалысьяскӧд. Ставнас Сӧветскӧй улич кузя миян ветлӧ ӧкмыс маршрут. Сӧветскӧй улич кузя тэчисны нин выль туй пасъяс, а Ленин нима улич пӧлӧн сулалӧны светофоръяс. Автоинспекторъяс корӧны шоперъясӧс лоны дасьӧн ветлан-мунан схема вежсьӧм кежлӧ. Та дырйи сюся видзӧдны выль пас да светофоръяс вылӧ. А нӧшта оз ков кольны кӧрт вӧвъясӧс Ленин нима улич пӧлӧн. Убедительная просьба граждан города Сыктывкара и гостей столицы. Корам сыктывкарса олысь да гӧсьтъясӧс кутчысьны туй правилӧясӧ. Та кадӧ оз кут позьны сувтны Ленин нима улич пӧлӧн Бабушкинасянь Пушкинаӧдз. Та сетас позянлун мунны таті унджык машиналы. Нӧшта светофоръяслӧн уджала ногыс вежсяс Сӧветскӧй, Пушкин да Домна Каликова нима уличьясын. Мэрия, ГИБДД да коммунальщикъяс кутӧны лача, мый ставыс та сетас позянлун бура котыртны кар кузя ветлӧмсӧ. И кольӧм вося гожӧмын кодь пробкаяс Сыктывкарын сэсся оз нин лоны. Павел Королёв, Алексей Паршуков, «Юрган» телеканал.